Pasar tumpah ring Ketapian katreptiang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, panreptian kawéntenan pedagang pasar tumpah ring makatah genah sayan raja kamargiang. Risampun ring Pasar Sanglah, rauh mangkin pedagang ring Pasar Ketapian lantur katreptiang. Dasaan petugas Satpol PP daweg galah semeng sampun ngrauhin pasar sané magenah ring Jalan Katrangan inucap. Kabid Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat Satpol PP Kota Denpasar, Nyoman Sudarsana maosang, pantaraning pedagang, kelurahan miwah banjar sampun nyumpuin ngenénin indiké inucap. Raris Wakil Wali Kota rauh mrika malih antuk nugesang majeng pedagang mangdané nénten madolan nglintangin galah sané sampun katetapang. Galah 7 para pedagang mangdané sampun puput. Sudarsana ngawewehin ring sajeroning utsaha ngicén pembinaan majeng pedagang, yéning kapanggih sané mamurug majanten katampénin antuk berjenjang. Ring galah 7 semeng pacang rauh petugas saking Linmas Kelurahan Sumerta, wiadin Banjar Adat Ketapian Kaja. Pét pradé kapanggih pedagang mamurug antuk kapertama pacang kaicén pembinaan olih Linmas saking Kelurahan Sumerta. Selanturnyané yéning kapanggih malih pacang kaicén pembinaan olih pecalang Banjar Adat Ketapian Kaja. Pamuputnyané yéning kantun kapanggih mamurug, majanten pacang kalaksanayang sidang tindak pidana ringan olih Satpol PP. Sanksi pinih untat inggih punika penghapusan lapak pedagang. Artosnyané pedagang nénten dados malih madolan irika. Sadurungnyané, Wakil Wali Kota Denpasar I Kadé Agus Arya Wibawa naenin nglaksanayang sidak ka Pasar Ketapian makatah galahé lintang. Tur kapanggih salantang Margi Katrangan kakosékin para pedagang saha atenga margi kaanggén genah parkir. Indik asil sidak punika raris kalanturang antuk nyelehin malih galah operasional majeng pedagang pasar tumpah. Pedagang taler kaicén panyobiahan miwah pangruhan indik panreptian tur kabersihan ring wewidangan Pasar Ketapian. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.